अने कंप्लीट वाजावारा में भर्ती करो यार। हाथ ती तंदूरा वजई री, नचंग पेटिया की जरूरत ही नी पड़वा देगा यार। चलेगी क्या? नस पड़ा है, खाली भरेगी क्या? साथ थाई लौंडा से डरेगी क्या? नी, वो एक और। बस पूरा गाना में खाली हाज ली रो। ठेकड़ो करे जो। ई पेटिया मेली ना हो यार। जदी वा वजई री तो पेटिया कटे जरूरत पड़ री यार। सैया ने देखा ऐसे, मैं पानी पानी हो गई। सैया ने देख्यो तेरे पानी पानी वी गई। मारे खेत में पानी नी पड़ रो यार, अटे बुलाओ थाका सैया ने। ने थी भी आओ हंडे हंडे, तो थाको सैया थाने देखे ने पानी आवे। Well done, well, well done। I got broads in the नस पड़ा है, खाली भरेगी क्या? क्या थारे बाप की नौकर है वा जो थारो ग्लास भरेगा? ओ इंद्रदेव, अबे तो पानी लाणो पड़ेगा यार। अणा ने ब्याव यार, अणा ने एका दिन वीन ली जाओ एक घड़ी। नहीं। हो गई, सैया ने देखा ऐसे, मैं पानी पानी हो गई।